Ya. Ya, may. Usted, güey. Ah, no. Venga, yo, Pablo. Ajá. Dale, ok. Bien. Canta esto, vamos a verla. Iya, yati ya. Iya.